Mii dash iw waa-ni-dazhindamaan, mii iniw oshki-izhichigaadeg iniw bashkwegino-makizinensan a'aw abinoojiinh. Shke dash iw ezhichigaadeg iniw iniw bashkwegino-makizinensan, mii imaa azhigwa gaa-giizhichigaadeg, mii imaa bagone'igaadeg imaa anaamayi'ii iniw makizinensan. Shke dash iw gaa-onji-izhichiged a'aw Anishinaabe. Shke ingiw abinoojiinyensag abinoojiinyiwiwaad, geget gaawiin gegoo imaa owanishkwe'igosiinaawaa imaa odinendamowiniwaang. Nebowa owaabandaanaawaa waabandanziwang ani-gichi-aya'aawiyang. Gaawiin imaa gegoo wiinawaa owanishkwe'igosiinaawaa. Mii dash iw ogii-gotaanaawaa. Shke izhiwebizi, ani-izhichiged a'aw Anishinaabe azhigwa awiya gii-nibod. Mii iniw ojichaagwan akawe imaa babaamaadizinid. Niiyo-dibik babaamaadiziwan iniw ojichaagwan. Mii dash imaa baa-mawadisidang aaniindi go gii-paa-ayaad megwaa omaa gii-pibizhaagiid omaa akiing. Shke dash a'aw Anishinaabe ogii-gotaan iniw odabinoojiinyimiwaan waabamaawaad imaa ni-bimi-ayaanid iniw ojichaagwan. Giishpin, mii imaa inawendamawaawaad iniw ojichaagwan imaa waabamaawaajin, “Gaawiin gidaa-noopinanisinoon, gaawiin gidaa-baa-wiijiiwisinoon, onzaam bagoneyaamagadoon iniw nimakizinan.” Mii dash iw gaa-onji-izhichiged a'aw Anishinaabe. Shke azhigwa gaa-banaadizid a'aw Anishinaabe omaa anishinaabewakiing, mii ingiw ezhichigewaad ingiw Anishinaabeg, mii imaa akakanzhe atamawaawaad naawagatig iniw oniijaanisensiwaan. Mii dash iw gaawiin gaye imaa da-ni-wiijiiwaasiwaawaan a'aw waa-ni-aanjikiid. Mii gaye gaa-onji-izhichigewaad ingiw Anishinaabeg. Mii go omaa minik imaa ni-izhi-wiindamaageyaan.